In two languages, Niue and English. The Niue Constitution Act 1974 defines the partnership that exists between Niue and New Zealand, setting out the key rules for the government of Niue. Over the past five decades, this bond has empowered our people to achieve remarkable progress in education, culture, professional fields, and community well-being. For example, my papa Sione Kumitau was the first Niue social worker in Aotearoa. 40 years later, he continues in this role, serving as an anchor and inspiration for our Niue social workers. Today, we proudly celebrate 51 years of free association between our two countries, a partnership that has fostered growth, opportunity, and unity. Most importantly, it has nurtured our potential whilst honouring our rich Niue heritage. A wonderful example is Hologa Niue Festival, which brought together all 13 villages here in Aotearoa, demonstrating the benchmark and development and community connection for our people. Fakaaue lahi mahaki, the Three Star Nation, Meleua, MNZM, and Cabrini Ikiua and their team for their leadership in making this possible. There are no doubt countless other stories of progress and celebration since 1974. May we, as Niue atuhau, continue to uplift our people and lead toward a brighter future, brighter shared future. Mogonei, tuku atu e tau fakaaue ke he tau tupuna oti ha Niue. Ko e tau gahua uka ha mutolu he vahā, kua eke a mautolu tau atuhau Niue ke matutaki, mailoga mo e talitonu ke lagaki hake e motu ha Niue. Ke he atuhau tupu hake a Niue. Onoono mai la ke he ha tautolu a tau mamatua. Kua momotua tuai a lautolu. Ti kua teitei otioti foki ha lautolu a tau patuhulu. Ole atu ma tau atuhau. O mai la ke lagomatai ha tautolu a tau mamatua. Ke matutaki ha lautolu a tau gahua mitaki. Ha ko e matutakiaga nei a ia ke fakamua e vagahau Niue. Ke he tau lologo, tau koli, tau gahua lima, tau tala tū fakaholo mo e tau aga fakamotu. Kia tumau fakaalofa he Atua ki luga ia tautolu oti. Fakaaue kua fanogonogo mai. Ia, patipati mai, fakalahi a motu ke tama ka hei na motu, o ia, falaha e motu, Kumitau Makapatama, fakaaue. Oue mā nei fakamua ke he Atua ke he haana fakaalofa nei ki a tautolu oti, maeke a tautolu ke pehē nei, he aho Pulefakamotu nei ke maaga nei ko Niu Silani. Ko e higoa haaku ko Kalisa Toniamu, hake mai au he maaga ko Liku Tamahaleleka mo Malealoa Lakepa. Loga foki haaku tau tupuna mai he maaga kehekehe. Ka e fakamua, fakaaue ke he ha tautolu, maeke ke fakamailoga e aho nei, ma e taha aho mahuiga lahi ke he motu ha tautolu ko Niue. Ko e kotofaaga ne tuku mai ki a au, ai maama, ka e ai maama. Ka e nei ke tutala au ke he haaku a moui mo e haaku a tau gahua ke he tau matakavi kehekehe nei i Okalana. Ka e tutala au ke he haaku a tau gahua. Ko e loga lahi e tau gahua haaku ne gahua ki ai. Ka e tukutuku atu e falu gahua ne gahua au ke lagomatai ke he ha tautolu a tau tagata mai he ha tautolu a motu ko Niue. Ko au ko e gahua mogonei, gahua au ke he tau faahi he tau kolisi i Okalana. He matakau ko Strive Community Trust. Ka e gahua au he aoga i Otahuhu, ka e maeke foki gahua he tau aoga kehekehe foki. Lagomatai mo e tau fanau, fanau fuata mui ha tautolu. Ka e loga lahi e tau tama fuata Niue he tau aoga nei, ne ha ha i ai a lautolu e tau tau kamatamata ke he ha lautolu a tau moui, mo e ha lautolu a magafaoa. Ti ko e haaku a gahua ke lagomatai atu ki a lautolu, mo e maama ke he, mo e fakaako ke he tau mamatua mo e tau magafaoa e tau lekua ano ka tutupu, ka to lahi e tau vali ke he kaina. Ko e haaku foki a gahua, gahua foki au ke he kupu palagi nei ko e Restorative Justice Facilitator, ko e kupu Niue nei ke liuaki age e fakafiliaga tonu, ko e liuaga ke he fahia, ke he tau tagata ha tautolu ne mahani to lahi e fa vali he tau kaina. Mo e ha ha i ai foki a lautolu e tau maona, mo e tau manamanatu kelea, mo e tau kafukia ke he ha lautolu a tau moui. To lahi e haaku a monuina ke kitia mo e lagomatai ke he ha tautolu a tau lafu Niue, mo e tagata Niue ka o mai ke he tau filiaga nei. Ke mo e fakaako a lautolu ke he tau, to lahi e loga e tau kamatamata ne ha ha i ai ke he ha lautolu a tau moui. Ka e ha ha i ai e tau puhala ke moua e tau lagomatai ke he ha lautolu a tau magafaoa, ke he tau taha, mo e ha lautolu a tau moui, ke ua o atu a lautolu ke hoko ke he tau leoleo, ke hoko atu ke he tau filiaga, ke he tau mena kua nākai tonu ha, ka tonu moui. Ha ha i ai foki au e lagomataiaga ke he tau fale, ke ka ha ha i ai a lautolu e tau nonofoaga, tau kumikumi fale, maeke ia au ke lagomatai, ke tuku, ke lagomatai a lautolu e tau fale ia ne ha ha i ai he Strive Community Trust. Ka e gahua a mautolu ke tuku e tau magafaoa ke he tau fale ia, ka fia fai loto a mutolu ke kumikumi lahi, ke sila, ke matutaki mai ki a au ka oti e aho nei. Loga lahi e mena ke tala mo e tau mena, ka e mena ne mua, ko e fakalatahaaga a tautolu he aho nei, ke he tautolu ka maalia aki ke he Pule Fakamotu Niue. Ti ko e haaku a fiafia, ko e haaku a, mautolu katoa, ke omoi e ha tautolu a motu. Pete ni e tote, ka e tū a lautolu ke he tau motu, tau motu kehekehe. Ke fakamaalia, ke tumau ha tautolu a motu ko Niue. Ka ko e he magaaho nei, to liu ke matutaki atu foki ke he tau tiama, he aho, ke kitia atu e tau lagomataiaga ke lata ai mo e ha tautolu a motu tote. Oue tulou. Aia, fakaaue, pasipasi mai ma Niue Fekai. Ai, pasipasi mai.